galkapte in ah Kawlgam hong uk cip in ah hong makai to suak kik bang ahi zenzen leh Zomite sila suak ding hi mai. Cikmah khangah makai suak ngei nawn lo ding. Cikmah khangah Kawl galkapte, Kawlte i maipha cikmah khangah Zomite in ngah nawn lo ding. Leitung bupia om ka Zomipihte a kuama khempeuh Lemsak Lelbai KJ YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i et khop dih video le i ngaih dih thu ahih leh zan deuh mah in ah content video tawh a thu pen a kibang hi in ah, hih lai-ah i muh mah bangin ah i sanggampa i thugenna maw, tu laitakin ah Min Aung Hlaing in ah Kawlgam ah kiteelna election vai a genna tawh kisai Zomite sungah zong buaina kawmkawm, buai kawmkawmna om mate hi in ah, thautawite mahmah zong buai ci-in ah, a mipite mahmah zong buai in ah, hih kiteelna tawh kisai thu le i Zogam i khamtung gam a Zomi sunga thautawite tungah thuhilhna ci dih hiam, a min in gen dih ci mai leng PDF Zoland te tungah thuhilhna ci ni maw, theihsakna le thuhilhna a genna hi in ah, hih lai-ah hong gen dih thute pen ama i mimal muhna ahih manin ah i sansiam dih zong thupi maw. Hi in ah bangteng gen lian dih cih pen kei tawh a kibangin ah ngaito khawm ni in ah, video a pat pan a tawp dong hoihtak en in ah, a thugente hoihtakin i ngaih khit ciangin ah ei i muhzia, i sanzia maw, kong gen ngeina mah bangin ah ei i muhzia le sanziate comment panin ah hong gelh suk un ci-in ah hong gen nuam ing in ah, kamtam pau nawn lo in ah thu ngaito pah ni le. Tua PDF te in ah SAC te zawh ding pen 2023, 24 kim lai in ah ahih leh za ah 70 bang zo thei dinmun ah ding kisa in ah, hat kisa in ah kiom laitak hi. A zong tu in ah 2025 hong lut tak ciangin ah za ah 40, za ah 50 kim bekah om ta hi. Zo ding le zo lo ding pen za ah 50 bang hi ta in ah, kitel a mah khan bang om nawn lo. Tua leh tua dan dinmun ah i din laitakin ah Zomi le Zogam adingin ah za ah za luang kham in ah mun khat bek a tang din ding hoih zaw ding maw? Ahih kei leh za ah 50, 50 bang in ah kikhen in ah kalkak in ah i ding khawm leng hoih zaw ding. Tua pen Zomite in ah i ngaihsut siam mahmah ding, a diakin ah PDF te in ah i ngaihsut siam mahmah ding thupi. Tu in ah Zomite in ah huat cihtak a hua, gensia cihtak a gensia, do cihtakin do in ah i neih ahi CNA, CNF Khalkhate. Bang hangin hizah ta hua? A hai man uh maw? Hi lo. A pong gin loh man uh maw? Hi lo. I huatna bulpi pen bang hiam cih leh amau na pil lo mahmah hi. Pil cihna ah bang lamah pil hiam cih leh hih gamvai kimawlna ah pil cihtak a pil uh. Amau pen thulang nih ah kalkak a dingkhawm thei ahi ve. Ka gengensa mah bangah CNA, CNF te, hih Khalkhate pen Kawlgam ah galkapten a zo zongah, tua Kawl galkapten Khalkhate pen simmawh het lo dingin ah, Kawl galkapten ah gualzawhna nei ah le tuate i thu kikuppih, tuate tawh thu vaihawm khawm thei dinga, Kawlte sap dinga amau hong om mai ve. Tua mah bangin ah Kawl galkapten lel dingin ah mipi in ah zo bang hi le zong, tuate tawh thu vaihawm khawm thei ding mah amau zong kalkak a nang sem uh. I mit a i muh hi ven. CNA, CNF te in ah khatvei le a PDF pihte va do zel hi. Khatvei le SAC te va do zel hi. Kalkak khawm ahi ve. Tua mah bangah Thantlang ah galkapte va do. Ahang Khalkha do vet lo mah de. Khalkha pen khem zong a lawng kha lo ahi ve. Tua bangah na koih. Tua bangah i mai-ah a tai, i huat lianga a pilte, i mit in a mu ngingei, i bil in a za ngingei, i khut in a lawng kha ngingei pia, bang hang ei tua banah gamta lo ding? Ei sang a pil zaw, ei sang a siam zawte gamtat banah ei bang hang gamta lo ding? A thak i theih kei le zong, a hoih zaw i theih kei le zong, tua amau sang a hoih zaw ding i theih kei a, amau sang a thak zaw i theih kei le zong, amau nungah om se lo, amau tawh kimaitai theih nadinga amau cih bang zui to in ah, tua bang in ah tuh khu in ah, copy la in ah a kalsuan to i hih ding pen hoih lo hiam cih pen i ngaihsut ding nakpi takin ah thupi mahmah. Tun PDF te na bang ci hi a, i ngaihsut mahmah dingah kisam ah bang hiam cih leh, mekuang a lui nuam Zomite om, tua pen kham ding hi lo. Na kham nop le kam tawh kham ding. A hiang vo ngei lo ding. Vo kei uh. A khut na khut zong khial kei vo. A nuntakna luang le ban lak ding khawngin bangmah gen kha kei un. Hih thu pen tua bangin ah na vo in ah, tua bangin ah gamta khial in ah na om uh a leh, tua na lehdo SAC te tawh kilamdanna khat zong nei lo ding. Bang hang, tua SAC te zong amau tawh a kipawl lo limlimte a ut bang nun a bawl in ah, amau thu a zui lote a bawlsiate uh ei ve. Tua mah bangin ah, amau bawlsiat mah bangin ah, no thu hong zui lo khempeuh pen na bawlsiat uh a leh, no zong amau tawh kilamdang vet lo. No khut sungah bangmah kilamdanna om lo hong suak ding. Tua ahih manin ah PDF te nakpi takin ah kidawm ding. Khangno i ve hiang, na sin uh so in teh, na cisa uh sang in teh, mah ni uh teh, na nuntakna uh na piak uh tam hi, na khut na khen na bai na tel uh tam hi, sum le pai na piakna uh tam hi, na lawm le gualte nuntakna tampi tak a pia uh mi, na mittang uh na thuak uh, na lungtang uh na thuak zawh loh tampi tak om mah ding hi. Tua pen ngaihsun leng, na sa in ah na thu hong kimang leh ut mah ding nei ve uh a. Ahi zongin ah na thu hong kimang loh takteh, tua hong mang lote ngaihsutna pen telsiam lo, sangsiam lo na om uh a leh, tua na deih lo a na lehdo thu kinei kisak lua ei, thu kineisak lua uh ei. Mipi tungah itna zong nei kei uh ei, thukhualna zong nei kei uh ei, mipi a dik a hoih zong ngaihsun kei uh ei ci-in ah na lehdote uh tawh kilamdang nawn lo ding. Bang hang, tua na lehdote un zong, amau zong a lawm le gualte a nuntakna a tan a si a om mah. Tua zong amau na sa ahih manin ah, amau a langpang limlim pen zong amau koih kong lo a, a va do a, a va thatte mah na hi pah. Tua ahih man no tawh kibang, amau tawh kibang kha ding nei ve. Tu-in ah no thau na tawi zaw kum li, kum nga hong hi pan. Amau kum za val a thau a tawi khin hi ven. Tua kum li thau tawi, kum nga thau tawi ten zong hih zah in ah thuneihna deih in ah, na thu hong kizuih loh tak ciangin ah, mite nuntakna vo in ah, luang le ban tawh mite vo in ah, tuate tungah luang le ban lan a om uh a leh, hih kum 50, kum 100 thu a nei ten, thau a tawi ten, no sa na thu nei nuam zaw pek ding cih pen telsiam mahmah ta ding nei ve uh a. Mipi in zong hong kitelsiam ta hi ve. Aw, galkapte na thu a neih nop mah ding hi. Bang hang, tua i naupang kum li kum ngate na tawm na khut sungah thau a tawi uh takteh, ei tungah nuntakna la dingin a kampau ngam ta mawk ei ve maw ci-in ah mipi ngaihsutna a kiom thei ta hi ve. Tua hi tak ciangah mipite na note hong it theih nading uh a, mipite pen no lamah hong din theih nading uh a, mipite na bangbangah na tung uh zong, Kawlgam lel in ah gal le sa in ah tai na kibun na om uh zong ah, tua na omna mun uh ah hong kem hong khoi in ah hong panpih theih nading uh a, na kammalte uh, na thupulakte uh, na laigelhte uh pen na kidop mahmah ding uh kisam. No tawh lungsim kituak lo khempeuh pen kammal hoih lo, thu hoih lo tawh bangmah thuk ngei lo ding. Ei pen a telsiam dingte hi ve. I ngaihsutna bang a pua kei uh zong a, tuate pen a telsiam dingte, tuate tungah kutkhial lo, kamkhial lo dingte i hi ve. Tua kutkhialhna, kamkhialhna mah deih lo a a dote na hih man un ah, no mahmah na khialh kik loh nading uh nakpi takin ah PDF ten na kidop ding uh thupi ding. Mekuang lui nuam om le luisak, a pia nuam om le piasak. Bang hang, tua na piakna hang in ah amau galkapten gual zo tuam hi tuan lo. Na piak lohna hang inah amau gual lel tuam, mekuang lui thei lo a, အစိုးရ a thak pen, a piang, bang ci, အစိုးရ a thak a piang lo thak zo, a piang lo sak zo din munah ding hi tuan lo. Tua na piak, a pia a om hang inah amau pen a sang pen a tung pah hi lo. Zomi khempeuh in i piak loh hangin amau a niam pen a kia hi pah tuan lo. Na pia zong na pia kei zong ah amau pen tua ရွေးကောက်ပွဲ pen a bawl thei din munah za ah 90 ding. Za ah 90. Tua laitak za ah 90. အစိုးရသစ် ဖွဲ့စည်းပိုင်ခွင့် pen, ဖွဲ့စည်းနိုင်ခြင်း pen maw, အစိုးရ government pi khat a thak khat a kipan kik thei dinga amau za ah 90 percentage pen a nei hi e. Zomite i piak loh ciangciang, Zomite i piak ciangciang tua bangmah kilamdang lo ding e. Ahi hang a kilamdang ding pen bang hiam cih leh i piak, i vekpi inah i piak kei a leh amau hong bawl to veve ding inah, makai thak ding to veve ding in, deih loh pen inah amau Kawlgam bup hong uk kik zo hi leh Zomite pen sila taktak, tua tu mah a kum 50 kum 60 a thuak kha ngei, na sa kha ngei, deidanna thuak kha ngei. Mipil tampi i om zong inah galkap sung, Kawlgam galkapte na tawm ah a lut zong inah a sang tung thei kei ha ngei, bawk khat zong tung zo ngei kei ha ngei cih ahi zong inah, kumpi huan thanah ahi zongin mate, tuate ah a lut zo om kei ha ngei cih i gente pen gen tham lo hong suak kik ding inah ei pen cikmah hangah a sang a tung thei din munah hong koih vet lo ding uh cih pen i theih ding. Ahi zongin tua i piak vet lohna hang inah Kawlgam galkapte in hong lel ding inah, PDF ten gualzawhna hong neih leh Zomite inah gam makai thak a kibawl hun tak ciang inah min pha inah tua lai munah makai sep theihna ding pen tampi tak khuan i ngah to ding. Tua ahih man inah PDF te le mipite ahi zong party te na i theih dingah, Zomite inah mekuang tua 2025, December kha date 29 ni cianga Kawlgam galkapte makaihna tawh kiteelna a piang dingah me i piak leh, sorry, me i piak kei leh i tuah ding hamphatna le hamsiatna bang? Hamphatna ahih leh tua galkapte inah Kawlgam hong zo lo ding inah, khangnote in Kawlgam hong zo a leh tua lai munah Zomite hamphatna ngah ding. Ahi zong inah tua me i piak lohna hang inah hamsiatna hong piang thei pen bang? Galkap, khangnote inah galkapte zo lo inah galkapte inah Kawlgam hong uk cip inah hong makai to suak kik bang ahi zenzen leh Zomite sila suak ding hi mai. Cikmah hangah makai suak ngei nawn lo ding. Cikmah hangah Kawl galkapte, Kawlte i maipha cikmah hangah Zomite in ngah nawn lo ding. Ok, tua khit tak ciang inah Zomite inah tua 2025, December kha date 29 ni ciang inah galkapte makaihna tawh kiteelna a bawlna ah me a pia a om a leh Zomite hamphatna ding le hamsiatna ding pen bang? Hamsiatna dingah bang hiam cih leh Kawlgam galkapte inah gualna khat hong neih zenzen a leh, hong neih zenzen inah khangnote inah gualzawhna hong nei ahih leh ei Zomite pen a lang le lang a dingte ihih man inah tua hun ciang inah za a za thuneihna le minphatna pen kinei lo ding. Tua pen hamsiatna. Ahi zongin a hamphatna pen bang hiam cih leh tua me na piak leh Kawlgam galkapte inah gen deih loh pen inah Kawlgam hong zo ding inah hong uk to suak bang ahih leh Zomite pen za a za sila suak lo ding. Ei sung pan zong a kihel a, amau a panpih om, amau tha a pia om cih pen amau mit tawh na mu ding inah, tua ahih man inah Zomite pen mailam ah zong gam a hoih zong a hoih kei zong a makai lamah a ding nuamte, huan than a kah nuamte inah a dingah hun om lai ding. Zomi bup pen sila kisuak lo ding. Tua hi tak ciangah Zomite inah thu i ngaihsut dingah, kei ngaihsutna bang ahih leh pia lo belbal a om cip sang inah a pia nuamte in pia lel ding. Mekuang a lui nuamte in lui lel ding. Ahi hang mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa hi ve maw? Mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa. Mi khempeuh in na pia ding zong na pia het lo lel ding maw? Mi khempeuh in na pia lo ding, mi tawm in na pia lel ding. Ahi zongin a tua hang inah Zomi adingin ah hamphatna om cih pen, om thei cih pen i muh ding thupi. Na piak vet kei a leh na hamphatna pen 100 a 100 zong hi thei, na hamsiatna pen 100 a 100 zong hi thei. Ahi hangin ah Zomi sung panin ah me pia i om a, me kuang lui i om a leh Zomite hamphatna pen 100 a 50 hi ding. A sia ah zong 100 a 50 hi ding, a hoih ah zong 100 a 50 hi ding. Tua pen Zomite na i tuak ngeingei ding. Tua i takte tua Kawlgam dinmun ah Zomite PDF te na i tel mahmah ding, i ngaihsut mahmah ding pen bang, a hoih ah 100 a 50, a sia ah 100 a 50, Zomite mabak tua mailam kalsuanna i pai nuam zaw maw? Ahi kei leh a hoih leh 100 a 100 thuak ding, hamphatna. A hoih kei leh 100 a 100 thuak ding, hamsiatna. Tua ut zaw, me pia lo ut zaw. Me na piak leh 100 a 50 hoih ding, 100 a 50 sia ding. Me na piak kei leh 100 a 100 zong hoih thei, 100 a 100 zong sia thei. A koi tel zaw ding. Kei ngaihsutna bang ahi leh bel, me a pia om leh piasak lel, 100 a 50, 50 din pen kei bang hih naingan yi tu laitak a Kawlgam dinmun lian ah i et tak ciang tua pen kei bang hoih a sa zaw ka hi ve. Ok. Man ta hi na, i zak dan tek mah hi maw? Hi na, hih me vai tawh kisai nunga content video ah mate, PDF Zoland in ah Zomite mahmah a khiat di phal ngiat lo cih dan khat ah maw, genna nei dan uh hi na. Tua tawh kisai ah ang gen to hi na. Hih lai ah amah i gen dan pen 50 le 50 maw, 50%, 50%, 50% bangin ah i thuak din ngaihsun leng, i khiat vet lo sangin ah a khe nuam tangin khe di, a khe nuam lote lah aana hi lo. Mate, a khe nuam tantante aana tawh lah, bangci dia, thuzawhna tawh lah khe kei un, ci tentan lo di cih dan a gen hi na. Lai Siangtho dan bang a gen di leng bel sa la sa lo, vot la vot lo cih dan piante suak ahi hangin ah, hih bel naingan yi hi na, kong gente na maimai maw, hi na, a lak lo a bel kiom khin veve maw. Ahi PDF Zoland bang hi le lah ukna buluh pen do ngiat di, zawh dong do di cih hi na. Ahi hanga tua lai ah ZRA le bangin hi leh do khol lo lel mate. Hi na, Min Aung Hlaing galkap kumpi do ngiat lo ahi cianga kithuneihna le kisiatna zong om lo maw, Min Aung Hlaing le ZRA le tikal ah. Ahi hanga hih tawlai i PDF Zoland te a kipan, PDF hih Kawlgam bup a PDF cihte a kipan, hih Min Aung Hlaing a lang do limlim le a leh do limlim te na, a do lo a thautawite pen pakta tuan lo cih dan hi na. Koici bang dan a koi dan ang pai toto di cih zong lunglut huai mahmah maw. Election hih lai a sanggam pa gen mah bangin ah Min Aung Hlaing lam a a phoihte na kumpi bang ngah a to level thuneih zaneihna om thei nawn ngiat lo maw, hih thautawi lam panin ah a leh do te na. Ahi hangin ah tua kumpi do suaksuak dia cih vua le lah mi tampi takin mual ong liamsan khin ban ah mi tampi takin ong liamsan beh lai di maw, hih gal sung sa sungah hi na, a si tampi tak om to thuah lai di cih pen kimu khol. Kidona le kikapna pen khawl lo di cianga gal sung hita le hih khua sunga bom ong khiatna neng bek uh zongin ah, hih miuh sunga ong dona bek uh zongin ah, tua tawh mipite pen kithuak toto di, haksa toto di, kisi, kisi toto di cih dan khat in muing maw. Hi na, tua dan khat hi na, hih lai a sanggam pa ong genna ei muh dan le ei san dante zong comment panin ah ong gelh suk un. Hi na, ngaihsut bel ngaihsut haksa mahmah maw. Hi na, deihtaka ngaihsun te na ngaihsut haksa sa di. Khe lo ziau di cih ciang hala hih amah i ong dot question te maw, hih sanggam pa ong dot question te ngaihsun kik leng pen khiat huaina ciang khat zong om cih zong bel ngaihsutna khat ong lut veve. Hi na, kei zong bel a thei lua a tel lua cih dan keng hi na, ei muh dan a kikum di hi zongin ah comment panin ah ong gelh suk un. Cih gen nuam ing ah, video zong sauta i manin ah i video hih panin khawl bawl ni. Mailam hun ah video hoih nono le video thak tawh kimu to lai ni cih gen nuam ing ah, a tawp dong ngesak a kuama khempeuhte tungah lungdam ei.